Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană, hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n tơm ih. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Bơni kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm anŭn, mơ̆ng khul ană plơi pla, hmâo sa čô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, laĭ bĕ kơ ayŏng kâo pơpha kŏng ngăn kơ kâo đa. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ mơnuih, hlơi pơdŏ laih kâo jing pô phat kơđi, ƀôdah pô pơpha kŏng ngăn kơ gih? Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kơđiăng bĕ, răng mă bĕ gih pô mơ̆ng djŏp tơlơi hưp ham, kơyuadah tơlơi hơdip mơnuih ƀu gơnang ƀơi mơ̆ng tơlơi jơnap kơ djŏp gơnam mơtam ñu hmâo ôh. Yêsu Khua ruai kơ gơñu sa tơlơi pơhmutu tui anai: Hmâo sa čô pơdrŏng sah, đang hmua mơboh hiam. Anŭn ñu pơmĭn amăng lăm ñu pô: Hơgĕt kâo amra ngă, yua kơ kâo ƀu hmâo anih pơƀut pơdai kơtor dơ̆ng tah? Hăng pô anŭn laĭ: Kâo amra ngă tui anai: Ruh hĭ tông sô, pơdơ̆ng tông phrâo, tông prŏng hloh, laih anŭn pơƀut abih pơdai kơtor gơnam mơtam amăng anŭn. Laih anŭn kâo amra laĭ kơ bơngăt jua kâo: Ơ bơngăt jua kâo, ih hmâo lu gơnam mơtam pioh yua sui thŭn yŭn blan. Pơdơi bĕ, mơñum ƀơ̆ng bĕ, ngui ngor bĕ. Samơ̆ Khua Yang Adai laĭ kơ pô anŭn: Mlŭk, mlam kơñ mơtam, arăng amra tơña mă glaĭ bơngăt jua ŏng. Djŏp mơta ŏng pơprăp laih anŭn amra jing anŏ hlơi? Tui anŭn yơh, pô kiăng pơƀut kŏng ngăn kơ ñu pô, samơ̆ ƀu hmâo pơjing pơdrŏng ôh ƀơi anăp Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 18 amăng thŭn đăo anai. Tơlơi mơak klă kơ ƀing ta, yua kơ Yêsu pơtô brơi kơ ƀing ta thâo jing pơdrŏng ƀơi anăp Khua Yang Adai. Ƀu djơ̆ ta kơnơ̆ng kơ pơmĭn pơƀut kŏng ngăn ƀơi lŏn tơnah anai đôč ôh, biă mă sem kiăng kơ jing pơdrŏng sah ƀơi lŏn tơnah, tơ wơr bĭt tơlơi pơdrŏng sah ƀơi dêh čar pơtao Adai. Ta thâo laih, dŭm gơnam mơtam ta ƀơi lŏn tơnah anai, ma lu ma set, ta ăt lui mơ̆n lơm ta rơgao lŏn tơnah anai. Ta ƀu djă ba hơgĕt hơgĕt ôh. Tui kơ Jrai ƀai ta hmâo tơlơi pơtui. Samơ̆ djŏp mơta tơlơi ta pơtui anŭn, pô djai anŭn ñu ƀu yua ôh. Biă dah amăng tơlơi ta đaŏ gưt amăng hră hiăp Adai lĕ: Khua Yang Adai yơh pô čem rông kâo, kâo ƀu hmâo kơƀah gơ̆t gơ̆t tah. Lơ̆m ta tui Khua Yang Adai, đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, jao abih tih kơ Khua Yang Adai, Khua Yang Adai ta thâo lĕ Ñu čem rông ta. Hăng amăng hră hiăp Adai, ta ƀu hmâo kơƀah gơ̆t gơ̆t ôh. Ta thâo lĕ, lơ̆m rơgao lŏn tơnah anai, ta ƀu yua gơnam tam lŏn tơnah tah. Biă dah ta hơdip mơ̆ng Jua Adai. Ta jing mơyang lĕ, kar hăng Yêsu Khua lĕ. Ta hơdip mơ̆ng Jua Adai, tui hăng abih bang ƀing pô mơyang ƀơi dêh čar adai. Tui hăng Mĭ Maria, tui hăng ƀing ơi yă prin tha ta rơgao lĕ lŏn tơnah. Ta ƀu dưi čem rông brơi kơ gơñu tah. Ta thâo lĕ, dŭm pă lĕ ta dưi čem rông brơi kơ gơñu. Samơ̆ gơñu ƀu yua tah gơnam tam ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu hơdip mơ̆ng Jua Adai. Ñu jing mơyang, hơdip amăng tơlơi hơdip Khua Yang Adai. Anŭn yơh Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta, ngă hiư̆m pă kiăng kơ ta dưi jing pơdrŏng amăng Khua Yang Adai. Jing pơdrŏng amăng Khua Yang Adai, jing ta čơkă tŭ djŏp mơta mơ̆ng Khua Yang Adai pơtô brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh Ñu lĕ kiăng kơ ta čơkă tŭ Jua Adai. Hăng Ñu brơi kơ ƀing ta. Ta čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua, Ñu brơi kơ ƀing ta. Hlơi ƀơ̆ng drơi Kâo hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn amra hơdip hlŏng lar. Tui anŭn yơh Yêsu Khua ƀuăn laih brơi kơ ƀing ta. Ñu brơi mă tŭ Yêsu Khua, Ñu brơi Mĭ Maria brơi kơ ƀing ta. Ta tui gưt hăng čơkă tŭ. Anŭn yơh ta hmâo Mĭ Maria, pô wai lăng, pô bă bem, pô čem rông brơi kơ ƀing ta. Tŭ ta anai hăng ƀơi dêh čar adai. Ta thâo lĕ, Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta. Anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi, brơi truh ră anai. Anŭn yơh djŏp mơta ta hmâo, djŏp mơta ta yua, jing Ama Adai pơpha brơi kơ ƀing ta. Hăng Ñu thâo krăn gưt tơlơi dưi hmâo yua kơ ƀing ta nanao, hmâo yua kơ ƀing ta hlŏng lar, hăng tơlơi hơget Ñu brơi kơ ƀing ta yua dơ̆ng dang, tơdang ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Jăng jai đôč, djŏp tơlơi pơdrŏng sah ƀơi lŏn tơnah anai, jăng jai đôč, tơdah ta dưi hmâo, Jrai ta hơget ta hmâo. Tơdah ta dưi hmâo mă đơset, ta bơni bĕ kơ Ama Adai. Kăn kơ ta čơkă tŭ dŭm tơlơi Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ dưi hmâo tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip hlŏng lar, tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai. Hiăp pơhơdip hlŏng lar, Jua Adai, drơi drah Yêsu Khua, ta anăm hơngah lui ôh. Yua anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo čơkă tŭ nanao rĭm hrơi dŭm tơlơi brơi kơ ƀing ta dưi hơdip hăng hơdip hlŏng lar kar hăng Yêsu Khua ƀuăn laih. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Pô Jua Adai, hăng bơni mơ̆n kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ hrơi anai.